ሰኒ ሞያም ወሰኒ ጣብሓም፣ ሐይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ነነብት ህሌና። ከደ ሰልፍ አክባር እግል እቀድም እግልኩም። መክተብ እፍታእ ወሽኡን ድያነት እስላም ኤሪትርያ እብ ክሱስ ዒድ አልአድሓ ወአግቡይ ዐየዶቱ ሸርሕ አፍገራ። ውዛረት ዓፍየት ፍድኢት ድድ ሕማም ያብሶ ኦሮት ምና ንዙም በርናምጃት ፍድኢት እግል ትግባእ ቀረራ። ዲብ አቃሊም ምግብ ወቅብለት በሐር ቀየሕ እግል ሕጉዛም ጅሃት ገብእ ለጸንሐት ሰዳይት መጅተማዕ ተአተላሌ ህሌት። ሐሽም ጣሊባን እብ መናሰበት ዒድ አልአድሓ አልመባረክ እግል ሰለስ አምዕል ለአትጸንሕ ምስዳር አብጠሮት ዘብጥ እግል ልንሳእ ክምሰልቱ ማሌ ለሀ ዮም 28 ጁላይ አትአመራ። ሩስያ አስክላ እብ ሐሽም ሰብዕ ለልትአመር ተጀሜዕ አዳእ ድወል እግል ተአቅብል ምራድ ክምሰል አለበ ሐበረት። ሰነት 2010 ወአንቡተት ሰነት 2020 ዲብ አውስትራልያ ለትርኤት ብቆት ነድ ድባዕ ምን ልውሕድ ሰለስ ቢልዮን ሔዋናት ክምሰል ትማየታ ወመሳክቡ ክምሰል ጠለቃ ዲብ ድዋር ለገብአ ሕፍዝ ሐበራ። ለዐበይ አርእስ አክባር ቱ እግል ሰመዕ ጸንሐኩም ተፋሲሉ እንደ ተለ ልትቀደም። መክተብ እፍታእ ወሽኡን ድያነት እስላም ኤሪትርያ እብ ክሱስ ላም እተ ትመጽእ ህሌት ዮም ጅምዓት ዮም 31 ወርሕ ሰብዕ ለልትዐየድ ዒድ አልአድሓ ናይ ሰነት 1441 ሂጅርያ እብ ሰበት አግቡይ ዐየዶት ሸርሕ አፍገራ። መመቅርሓይ ሽቅል መክተብ ሙፍቲ ኤሪትርያ ወአሚን ዓም ውቅል መጅልስ እፍታእ ወሽኡን እስላም ኤሪትርያ ሼክ ሳልም እብራሂም አልሙክታር እተ ለቀደመዩ ሸርሕ፣ እግል እሊ መዕነት ወልእከት ውቅል ለቡ ዒድ ሕሽመት ዲበ ፍንቲት ሓለት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ንትከበቱ ሰበት ህሌና፣ እብ ክሱስ አግቡይ ዐየዶቱ ወሙእምኒን እግል ልተብዑ ለቦም ሐብሬ ሂበት ምህም ክምሰልቱ ሸርሐ። ሼክ ሳልም እንደ አትላ፣ መትአካብ መትጸባጥ እብ መረድ ኮሮና ሰበት ሰብብ እበ ከስሰን ጀሃት ለፈግረ መምርሕ እግል ሐሸሞት ዮም ዓመት ሰላት ዒድ አልአድሓ እት ጋድም ልግባእ ወብዕድ ምድር ክሱት እት መሳጅድ ወጀዋሜዕ ክምሰል ኢንሰለያ ምናታ፣ እት አብያትና በንበን አውመ እብ ሕበር እግል ንሰለያ ክምሰል እንቀድር ሐበራ። እምበል እሊ ሼክ ሳልም፣ ስያም አምዕል ዐረፋ፣ ሕክመት ሰላት ዒድ፣ ተካቢር፣ አዱሕየት በህለት ሰደቀት ሕግ፣ ሰዓት ሐሪድ ሓጋግ፣ አህዳፍ ዒድ ወብዕድ እግሉ ለአሸምል እሱል ናይላ ሰላት ወለዒድ ለአከስስ ተውዴሕ ቀደመ። ሼክ ሳልም ዲብ ደንጎባ፣ ዲብ ቀበት ዐድ ወካርጅ ለነብር ሸዕብ ኤሪትርያ እብ ዓመት እግል ሙእምኒን እስላም ህዬ ፍንቲት አሰናይ ዲብ እሊ ሕሹም ዒድ አልአድሓ አብጽሔና እት ልብል፣ እግል ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ዒድ ኬር ወበርከት ክምሰሌሁማ፣ እግል ኤሪትርያ ወሸዕባ ሰላም ወውፋቅ ወመትቀዳም ተምና። ከሊመት ሼክ ሳልም እብ ተማማ ሐቆ አክባር እግል ትትቀደም እግልኩም ቱ። ውዛረት ዓፍየት ፍድኢት ድድ ሕማም ያብሶ ሐቴ ምና ንዙም በርናምጃት ፍድኢት እግል ትግባእ ቀረረት። ተቅሪር ምን አድም ሳልሕ አብ ሐሪሽ። ውዛረት ዓፍየት ዲብ አወርሐት ኖቨምበር ወዲሰምበር ሰነት 2010 እግላ ምን ሐቴ አስክ 30 ሰነት ለአማሮም አጀኒት ወሸባብ እብ መጆብ ወጠንያይት ፊራሮ ለትሀየበት ፍድኢት ድድ ሕማም ያብሶ ምስለ ንዙም በራምጅ ፍድኢት እግል ቴቴ ቀረረት። መስኡል ወጠንያይ በራምጅ ፍድኢት አሰይድ ቴድሮስ ይሕደጎ ምስል ኤሪና ዲበ ወደየ መቃበለት፣ ቀደም እለ ፍድኢት ድድ ቲቢ፣ ሸለል፣ ዲፍቴርያ በህለት ሽንቅ፣ ሕቅሒቆ፣ ቴታኑስ፣ ኒፍዮ፣ ሩቤላ፣ ርክስ ከብደት በህለት ሄፓታይትስ ቢ፣ ኢንፍሉዌንዛ ኑዕየት ቢ፣ ኒሞኮካል ባክቴርያ ወሮታ ቫይረስ፣ አጀኒት ምነ ልትወለዶ ዲቡ ወቅት እንደ አንበተ፣ እት ሰቡረት ኤታን እንደ ትረተበ ልትሀየብ ክምሰል ጸንሐ፣ ምን እሊ ዲብ ግርበቱ ለህሌነ ወሬሕ ጁላይ እንደ አንበተ ላኪን፣ ፍድኢት ድድ ሕማም ያብሶ እንደ ትወሰከዩ፣ ለእብ ንዙም ትትሀየብ ለዐለት ፍድኢት እት 13 ጅንስ ፍድኢት ውቅልት ክምሰል ህሌት ሸርሐ። አሰይድ ቴድሮስ እንደ አትለ፣ ፍድኢት ድድ ሕማም ያብሶ አግሩዝ ሐተ ሰነት ወስስ ወሬሕ ክምሰል ወደው ለነስእዋ ክምሰልተ፣ ሰበት እሊ ህዬ ዋልዴን አጀኒቶም ምን ጽባብሖም እግል ለአፈድእዎም አትፋቀዳ። አሀምየት አንበቶት ፍድኢት ድድ ሕማም ያብሶ እተ ንዙም በራምጅ ተጥዒም እበ ለከስስ እተ ለሀበዩ ሸርሕ ህዬ፣ አሰይድ ቴድሮስ፣ እተ ናይ ደንጎበ አወርሐት ናይለ ሐልፈት ሰነት እብ ደረጀት ወጠን ዲብ ክልኤ ደርበት ለገብአት ወጠንያይት ፊራሮ ፍድኢት ያብሶ፣ 70 ምን ምእት ምን ኩሉ ሸዕብ ኤረትርየ ለሸምለት ክምሰል ዐለት፣ ምናተ፣ እሊ ኤዝያይ መረድ ምን ኩለ ኤረትርየ ጀላብ እግል ልስረት፣ እግላ እተ መደት ለሀ አማሮም መትሐት ሰነት ለዐለው አጀኒት ወአዘ ለትወለደው አግሩዝ ፈድኦት ምህም ጋር ክምሰልቱ አፍሀማ። ፍድኢት ድድ ሕማም ያብሶ ዲብ ወሬሕ ኖቨምበር ሰነት 2010 ዲብ አወለይት ደርበት እት አቃሊም ግብለት ወቅብለት በሐር ቀያሕ ክምሰሌሁመ ምግብ፣ እት ወሬሕ ዲሰምበር ካልአይት ደርበት ህዬ ዲብ አቃሊም ግብለት፣ ዐንሰበ ወጋሽ በርከ ክምሰል ተህየበት፣ እብ ዓመት ህዬ 2.8 ሚልዮን ምን 1 እስክ 30 ሰነት ለአማሮም መዋጥኒን ክምሰል ትፈደአው ወሳይቅ ወስጅላት ውዛረት ዓፍየት ወዴሕ። ዲብ አቃሊም ምግብ ወቅብለት በሐር ቀያሕ እግል ሕጉዛም ጀሃት ለትገብእ ጸንሐት ሰዳይት መጅተማዕ ትተላለ ህሌት። ተቅሪር ምን መንሱር ዐስማን። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ አቅሊም ምግብ እዳረት ምዴርየት በሪኽ ዲብ ጸዕደ እምባ ለትፋገረት ዝያድ 240,000 ናቅፋ ሰዳይት ዲብ ለለአትሐዜን ዓይላት ዲብ ትትካፈል፣ ዲብ ጸዓዘጋ ዝያድ 286,000 ናቅፋ፣ ዲብ ሀዘጋ ህዬ ዝያድ 258,000 ናቅፋ እግል ክምሰሌሁ ሀደፍ ተሀየበት። እምበል እሊመ፣ ዲብ ዐዲ ቀይሕ ዝያድ 455,000 ናቅፋ፣ ዲብ ዐዲ በነይ ዝያድ 142,000 ናቅፋ፣ ዲብ ዐዲ ሽማግሌ ዝያድ 40,000 ናቅፋ ወዲብ ወክድባ ህዬ ዝያድ 141,000 ናቅፋ እብ እዳራት ለትሌለው ሕጉዛም ተሀየባ። እት ረአስ እሊመ፣ እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምዴርየት ፈሮ ስካን እዳራት ደዋይሕ ደናንሎ፣ ማሕፊት፣ ክምሁሌ፣ ገደም ለሕዜን ወኢራፋይሌ እብ ሸዐብ ለትፋገራ ዝያድ 15 ኩንታል እክል እግል ሕጉዛም ካፈላ። እተ ክምሰልሁመ፣ አንፋር አወላይ ብርጌድ ክፈል ዴሽ 61 ለአትፋገረወ 12,200 ናቅፋ ዲብ ምዴርያት ባጽዕ ወደህላክ እግለ ለነብሮ ሕጉዛም ካፈለት። እዳረት መዲነት ባጽዕመ ሰዳይት አላት ዲብ ወዴ፣ ዲብ መዲነት ባጽዕ ለትነብር አሰይዳ መርየም ዑመር ሐምዳን፣ እግል ስስ መትካርየት ናይ ክል ክልኦት ወሬሕ ሰማሕ አጃር ቤት ወዴት እግሎም። አክባር ካርጅ። ሐሽም ጣሊባን እብ መናሰበት ዒድ አልአድሓ እግል ሰለስ አምዕል ለትጸንሕ ምስዳር አብጠሮት ዘብጥ እግል ልንሳእ ክምሰልቱ አትአመረ። እለ ምስዳር እላ ምን ፈጅር ጅምዐት ዮም 31 ወርሕ ሰቦዕ ዲብ ፍዕል እግል ትውዓል ሜርሐት ጣሊባን ሕቡራም ህለው። ለምስዳር ለአትከበተት ሕኩመት አፍጋኒስታን እብ ጀሀታም እግል ህድግ ሰላም ገበይ እግል ታጥፍሕ ለአባተ ሰእየት ሸርሐት። ዲብ ፍንጌ ሕኩመት አፍጋኒስታን ወጣሊባን ህድግ ሰላም እግል ልግባእ ቀደም እለ ለትኤተነ በርናምጃት እበ ለትከለቃ ኢመፋሀማት እስክ እላ ዲብ ፍዕል ክምሰል ኢወዐለ ልትአመር። አሜሪካ ወጣሊባን እተ ለሐልፈ ወርሕ ክልኤ ናይ እላ ሰነት እላ እትፋቅየት ሰላም ክምሰል ፈረመው ተቃሪር ለሐብሮ። ለእትፋቅየት አሜሪካ ዲብ አፍጋኒስታን ለሀለ ዴሻ እግል ተፍግር፣ ጣሊባን ህዬ ህጁማቱ እግል ለአብጥር ለልብል ንቃጥ ልትረከብ ዲባ። ምናተ፣ ለስሎሕ ሐሽም እበ ለወደዩ ህጁማት ዲብ ክፍለት ሰነት 2020 ሌጠ ለበዝሐው አንፋር አምን ለልትረከበ ዲቦም ዝያድ 4800 ነፈር ክምሰል ትቀተለው ተቃሪር መነዘመት መጅለስ ቅራነት አመረው። ሩስያ እስክላ እብ ሐሽም ሰቦዕ ለልትአመር ተጀምዕ አዕዳእ ድወል እግል ተአቅብል ምራድ ክምሰል አለበ ሐበረት። ሩስያ እግል እሊ ለሐበረት ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ እስክላ ቀደም ስስ ሰነት ለዐለ ዲቡ ሐሽም እግል ተአቅብል እብ አሳስ ለቀደመዩ ጠለብ ምን አልማንያ መቃወመት ክምሰል ሳደፈቱ ቱ። ሻፍግ ተጥዊር እቅትሳድ ለርእያ ለህለያ ቻይና፣ ህንድ ወብራዚል ለኢትከበተ ሐሽም ሰቦዕ አህምየቱ ዲብ እዲነ ድህረት ክምሰልተ ለሐበረ በዐል ንሳል ሕኩመት ሩስያ ደሚትሪ ፔስኮቭ፣ ሩስያ ዲብ ሐሽም እግል ተአቅብል ክምሰል ኢትሐዜ አከደ። ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ፣ ሩስያ እተ መጽእ ወርሕ ሰብተምበር እግል ልግበእ ሕሱብ ለሀላ ናይ ሰነት ወዐላ፣ አንፋር ድወል ሐሽም ሰቦዕ ዲቡ እግል ትሻርክ ይማም ቅዱም ክምሰል ሀላ ልትአመር። እብ ቀድየት አቅሊም ክሬምያ ምስል አሜሪካ ወብዕዳት ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ለኢትፋሀመት ሩስያ፣ ዲብ ሰነት 2014 ምን ሐሽም ሰቦዕ ክምሰል ፈግረት ተቃሪር ለአፍህሞ። ሐሽም ሰቦዕ ዲብ እሊ ወቅት እሊ፣ እግል አሜሪካ፣ ብሪጣንያ፣ አልማንያ፣ ፈረንሳ፣ ኢጣልያ፣ ካናዳ ወጃፓን ለከምክም ሐሽም ቱ። ዲብ ሰነት 2019 ወእንቡተት ሰነት 2020 ዲብ አውስትራልያ ለትርኤት ብቆት ነድ ባዕ ምን ልውሕዶ ሰለስ ቢልዮን ሔዋናት ክምሰል ቀትለት ወመሳክቦም ክምሰል ጠለቀው ሕፍዝ ድዋር ለትከስስ ድራሰት ሐበረት። እብ አሳስላ ፈግራ ሕፍዝ ዲባ ብቆት 2.5 ቢልዮን ሌመት፣ 143 ሚልዮን መጥብየት ሔዋናት፣ ዝያድ 50 ሚልዮን ሰራይር ወኔብረት ማይ ወምድር ክምሰል በደው ተአመረ። እብ አሳስ እላ፣ አስክ እላ ሰበበ ለኢተአመረ ነድ እሳት፣ ዝያድ 11 ሚልዮን ሄክታር በህለት አክል ፊሐ ምድር ብሪጣንያ ለትድባዕ፣ ዲብ ጀበል መኦሻት ክምሰል ትበደለ ተቃሪር ለአክዶ። ለከሳር ቀደም እላ ዲብ አውስትራልያ ምነ ለጀሬት ብቆት ነድ እሳት ለትኬለመት ክምሰልተ ልትሸራህ። ዲብ አውስትራልያ ዲብ ሰነት 2020 እበ ለልዕት እሳት 34 ነፈር ክምሰል ሞተው ወዝያድ 3000 አብያት ክምሰል ነዳ ልትዘከር። አክባር ዲበ ለተማ።